Arlo di bang ove di sungke. Kecil kayak apa? Longle kepek, jadi itu. Koi tek tek, lalu koi marah tuh. Karbi Anglong, Inglong alam ke bang ove di bang, arlo di bang ove di tung ye. Anke halatum nangpuihup lote, halatum ini si napu doprong chojima. Halatum alongle ahem chikim poke. Hadak ama store doji ke, api trainer doji ke. Halatum anta ahem chikim poke. Ilitum alongle ahem si, ilitum alongle si en si, halatum ta ahem chikim poke. Anke halatum bat muchot muchot ke det poma. Ilitum bangke kom ong-e muchot muchot poke ante. Lapotsi ke athak kelang pen kemesen pu ala ali, ala aling kaling. Non rail, airport Diphu adung nangbipo pulo. Seta Dhansiri pen abangke ha Dimapur airport along kedam-etji aphansi haladak tovar akethe selam pinangji pulo. Non ke, Diphu anatthu haladak bangke mo pen lapulo lake Lumding ko, Lanka Hojai kedo abang ali atum si hadak ke arludunpo, aeroplane along ta. Non nanglitum mathatha. Umroi. Umroi pulo. Umroi ke itum ke Karbi atum arong atum dei. Solia adunglo. Hala Barapani adunglo. Umiam adunglo. Haladak Umroi airport do, hadak ta airport do. Chomang atum non million 1 do, lakh 10 amonit do. Seta halabangso airport along karludunji ke, aeroplane along karludunji ke, batai isi ihum along inut bang ini vedi. Lan avedet ji mini ahut pen ke. Ante kopilo ale kedo. Amatsi hadak airport do seta aeroplane hadak sunse. Sunse, hadak kisunji akam vede, inut aphan, inut aphan aparludunji aphan ke pu-an aeroplane kethe ke, hadak kisunji akam vede. Amatsi hadak sunse. Airport do henlo, aeroplane hadak ave. Lason thakthaksi, non Dimapur airport mata, amonit ong-epik khang yang dakta. Lapen aeroplane kedo-an le hadak kisun kali, sunse. Ilitum aphanta lapu thakthakpo. Aeroplane do seta, Bongali Bihari atum si arludun chotpo, ilitum rat atum, non kheti kechoklem, non rit kepan, kadokave ke rit ta chopan longlelo, la alanglitum. Ko-an adang ketheji, kilometer 3 bang ji bodi, runway keselamji. Kilometer 3 ma ko-anlo. Ne chini peme, mesa kilometer 3 chen tuji. 10 kilometer. 10 kilometer. Kilometer 10. La aeroplane lapu suntuk pen pu dam thor veti he odi. Men men ke khang ut bet un kalidet ke mati pu dam bare jilang ke jo aeroplane ke. Anta kilometer 10 nangji. Ilitum kilometer 10 Karbi atum longlelo. Lake ding lonchot kali puta puta adang thepik jilang. Athe ma halapu pen hile nangke ap nangpor thedet nangji kente. Pu-an kahelo je doi lang pu puta. Airport lang ke longle ante, ilitum longle ke hala airport aphan je pi-et ko ke, ilitum kidukpo. Non kadukpo hadak. Tovar ave non hadak. Non ke Bongali Bihari atum aphan airport selam pipo, non ke tovar ta selampo ta, non ke. Dei, itum bangke lason nelo, kachalak tong nelo, lason bangke. Ilitum bangke. Amat chalak, amat adet jutkok ni. Lasi hedi, kachalak pen le ini. Kachalak pen le itum adet kasolai thek kali. Itum gyani nangji pusi kitab along ketok. Gyani atum si det kesolai ke, kachalak atum kali. Kachalak pulote pilo. Kachalak pulote lake amethang amatsi jat ta chematha aphrangji, di kalima lang. Inut kachalak amonit ke amethang amatsi jat ta chematha aphrangji, aphrang ke. Ahem asor aphanta, apiso aphanta chethan thedet ta theklo. Asopo aphanta chethan thedet ta theklo. Ne methang aphrang rengdet na la pu jat ta chemathaji. La amethang aphan, helo, lapen menmen aphan, kaike aphan kali. Seta gyani pulote pilo, gyani pu along, son phli bostu do, lake kitab along si ketoklo. Gyani pu along son phli, wisdom pu la Ingraji alam ke wisdom, mate wisdom ave te, gyani kali te, det ke solai un-e pusi hadak tok. Gyani kave atum ke adet therak meme pusi hadak ketok. Gyani kali atum ke adet therak meme. Gyani kedo amonit atum adet ke pirthe kadokave ta aman pi, pu hala kitab along ketok do. Gyani pulote pilo lahente. Hala dak ketok lapu helo, ahok pu dei. Ahok. Kadokave aphan mesen. Lapen kaike ta mesen. Lapen lake lam jongjong kali, akam pen lake. Lahelo son phli bostu do gyani pulo tangte. Ahok. Kadokave aphan ta kaike ta mesen. Lapen kadokave aphan ta mesen. Lapen kaike ta mesen. Lapen lake lam chot kali, practical. Pu hala dak ketok. Kitab along. What is gyani? What is wisdom? Pu hala dak ketok do. Anke nanglitum mathatha. Kadokave aphan ta kaike ta mesen nangji pu bodi gyani pulo tangte. Ante kachalak abang kaike aphan kadokave aphan tu kaike ta mathathe latum abang ke. Kachalak amonit atum ke. Amethang aphan helo. Amethang ahem thepikpikji. Ahem kethe chot kali. A-gate ta aboi dopikpikji. Nangli pu nangtum langtha dei. La a-gate le jordet ason te dei. Isi isi a-gate jordet ason te hem humpho ta kedo atum aphan kim do. Lak ko bagi. Lake kachalak akam abang lo. Kita la gyani abang kali lake. Ante hala gyani abang ke kadokave aphan kaike ta mesen pu bodi. Kadokave aphan pu along ilitum ahotur ta do, dak dolo. Tar mane, ne jongsi gyani pulo tangte, neli kaningje alam anta gyani pulo tangte, ne hotur aphan ta mesen nangji. Kemesen ta pini aphan chot kali, kaike aphan ta ne hotur aphan ta mesen nangji. Lasi gyani pu. Non ilitum ke pilo. Ha. Nang BJP kali bo, sang nangpipe, pu bodi ke pu. Ahotur ta kali pulang la abang ke. Seta BJP kalidet pu chot anak. La ahotur pulo si, sang nangpipe. Ana BJP kali bo. Ration card nangpipe, pu bodi ke pu. La kachalak la abang ke. Gyani kalidet la. Ave nang BJP kali, nang job card nangpipe, pu bodi. Hemso nangpipe, paikhana nangpipe, pu bodi. Jom bagi. Ha? Lake kachalak atum abang, lake gyani atum kalilo. Lasi ilitum adet virang. La apotsi nelitum APHLC atum ke mo nanghai thudet seta nelitum ke nang BJP bo pu ka-arjuje lo, nelitum abang ke. Ka-arjuji ke hedi. Nelitum ka-arjuji ke hedi. Nang inglong asu ma inglong asu kali. La na to nelitum ka-arjuji. La na to. La to ke. Jat aphan ta nelitum abang ke rap-et po. La-an ningje si, ne cha eson dolang, kaningje nang. Ha? Oh, cha, oh. Ala, la ta ahok, ahok alam. Hala reservation nangji, seat cap nangji puke Bongali Bihari atum ke application ta nangpidunde pinlang. Memorandum ta nangpidunde. Dharna ta pi selam le halatum abang ke. Anke ilitum Karbi atum si hile otkre si habit kedo. Dei. Anke hala itum habit kedo Karbi Anglong Autonomous State nangji pu atum abang si keklem pi ke ha Bongali Bihari aphan. Dei. Lahelo, laso alam abang ke. Hala alanglitum ning oilak mene. Seta lake ahok alam lo ke lake. Lake itum arat chini nai. Kopi apotsi kachini nai, la ta ako do dei dei. Non nelithang babe alanglitum aphan pu chot kali, kachini nai ta do. Laso alam dolang. Athema hedi. La arlo ketoiduntun ke Assam government si ketoidun. Nanglitum chini ma chinine ma. Kadokave aphan kali. Ajahak atum aphan. Lapen repik halatum. Intelligence pulo lake. Intelligence atum si la arlo damlong pu ketoidun titi. Lasi alanglitum pu bethele to seta alanglitum aphan arrest vedet titi lo ke. Hala ahok kachedan do manto te pithil thulot titi ke dei latum keklem. Latum toidunpo. Anke ningkan isi, ningkan pho bak un-an akaheno peklempo, akaheno akam lo pu jo. Monit kapithi akam jat ta peklempo, lake dak Karbi Anglong chot kalilo dei. Kokrajhar ta lapu helo, neli hadak DC lo hadak kedo. Di Kokrajhar ta lapu helo, BLT atum aphan ta lapu helo kebi. Anke kopilo chot ta. Alanglitum monit kapithi akam jat ta peklem-etpo, heinous crime pulo lake. Heinous crime un-an papeklempo. Heinous mane henopik, serious pik, henopik, kopulo ho, kepuji henopik, pu henlo jo, henopik akaheno akam peklempo. Monit kapithi ke mati di, lake henopik akam lo ke, lapar ke thang kai no ta velo. La henopik akam peklempo. Anke kopilo. Hala ningkan pho bak, ningkan kep bak aphi ke, to talks do na, pule pu jo. Talks do na. Anke talks along pilo, kachoman ta. Talks along pilo, kagos bahan la government atum ke a-list do-et ke mati di, alanglitum kaheno pipi lo ma keklem ta. A-list pu bo, a kagos pu be klang ham bo. Jo. Nangtum lam ningje thap redi, pu bo jo. Autonomous state nangji netum, pu bo. Autonomous state nang pipe de netum suide, pu bo. Jo, chelang tha nang kagos. Nang sonsi hadak monit pithi ke nang. Nang hala dak poisa extortion keklem dam ke. Halason nang ketheng ke. Monit hem ke. Nang ningje thap redi, nang beng chokji, pu bo jo. Alam ma. Lapu helo bi. Nang beng chokji. Kalite case dopo, nang chethe dingthi nang ha jail alongsi do nangpo. Nang kai ardon. Lapu jo bi. Anke alanglitum ke kopulo. Alanglitum ta osomar do. Hem pen vangsi osomar atum me do ingtung, reng ingtung. Kaike jail arlo kedo ingtung te. La masi, upai ave, la kaheno seta suhidetpo. Buja, kamu kan. Anke hedi lason ke mati di. Lason ke mati. Lasi non ta hedi. Sixth Schedule henopik lo. La ilitum aphan bi, UPDS ahut ta than-olo ajakong. Lapen aphrang 1969 ahut ta ajakong thanlo, lapen 1995 ahut ta ajakong thanlo, lapen 2011 ta ajakong thanlo, lapen non ta ako ajakong than thulelo. Non ajarso dolang abaki. La ta thanpetji aphansi government atum, Assam government atum ke keklem. RSS, BJP atum ke la dok si klemlo. La non abaki kedolang an than nangji. Kethan nangji ante upulo. Ako habit toi thuliana. Jo, akam ke. Lahelo non netum kaningje nangkok. Komat ne jongsi nangthan, nangtum habit ako damthunon pule te dam nangnelo. Habit thu ke dam nangnelo, hile ke-ot nangnelo lake. Hile ke-otlo pulo tangte, hala monit kapithi, monit areng kejok ketheng. Hala vo phak bi, thupi-et niti hedi na an nangthupi serang rete pupo hedi. Lahei atum a-record an kedo-etlo hedi. Ako pedo thulepo. Anke ako lake dolang anta chethan thunon pulepo. Thanthe det jo. Nangtum aphan nangbengji pulepo jo ke. Lahelo, non nelitum kaningje nangkok. Hala kopi apotsi lahei kacheplang netum kaningje nangkok lahelo. Chepere, kacheperelo. Ilitum o karjang ri osomar atum sa, ba sar, sarmar atum sita, ilitum non ke hile ke-ot nangji akam kalilo, ot nangnelo. Mahatma Gandhi batai si ningje. Je India swadhin kehang ahut, je British atum pu-an ajakong kethe India aso ke ilitum, alanglitum aphan perem un-e. Ejakong pen ke perem un-e, hile kaman pen ke. Pu alangli kepu. Lapot itum ke democratic ateng pen, gonotantro ateng pensi itum chedan nangji. Non-violence pen itum chedan nangji. Election alongsi alanglitum aphan perem nangji. Pu alangli kepu. Lasi non ilitum labangso alamdon kechetok henopiklo. Laso henopik along na, council ta non ke avedetpo ke, DC si solaiji pu ke, non ke DC si solaiji. Neliphan mane joike ji, DC atum neliphan ke sar pusi nangpu. Des. La mane thangta dikdar dedetpo ne inut abang ke. Seta ne inut jok van nangji pu ma nanglitum mane dunut pule nangpu ke, sile son chokche dei. Ji. Lasi do-olang, son pho throk bak do akaheno kedo dei, na non alamdon along. Labangso alamdon jongsi neliphan arju ahut, monit atum arjubom lahei. La lamdon thanpet unji lang ma. Pulo. Itum ke democratic adet. Lapot kethanji ta democratic pen nangji. Democratic pulote non election. Election along. Rat ajakong pensi. Non labangso alamdon netum kroikre pura hedi kachepaklangji pulote election along la itum regional party atum aphan pehaidet ra la BJP atum aphan perem thor nangkok. La ansi labangso alamdon ilitum pi unji. Anke apok alamdon lagi. Ne nangpachumei kali. Latuke nangtum lang nang tame kitap porke lir tame laso Kathar kita ningje thap ahok ma pima dia kitap porke lir tame. Nangtum pun pun kita la nang long ya bangke. Alam ke bangke. Hake juke. Lahel lasi. Nelitum la, lapu-an si pini ke, nanglitum ha, kahelo ta kedam, na lang lokso beke bodi, lasi pu-an si ningje si neli lang kangton lo kardom.